Dari ela ta. Aba, ire ase. Uwi de ari waktu aba. Sipo aba tamo sasuni daire mo. Awe mo wato ware. Te na sua mai u. Sisi mini, ó, esse aí tu na mão no. Nasi batu da. Asu mini, ó. Ai chorasi ya, na ai chorasi. Ai bostre ze tare a vedre sei, tare a vedre sei. É doido. Tô hã, tô ĩsyry õ di, ĩsa'ẽtẽ. Za upré wa'aba ni sada ro hã. Awa'ape. Niha asina pibu pese ãne. Marĩ hã sô damipari õ hã te wa'irébé, ãhã, amo ĩsi'utõrĩ re mono na. Te romanharĩ 'wa ãne. Awa imri até asis damro mi mono. Ti'ai rutu re di ãne. Tu awara nasi awas tu nasi we ma asiwapé da. Asina u'ute wẽ da. Ma asi'upito ãne. Duré aiwara nhihi wamhã, ĩré hã ami'ari mono. Te aima u awa ãne, rowẽ na wa te romana estudar, nima rowẽ na wa te sima rowẽ na arada ãne, da'usi su'u wana ãne, ãne wa te rowa te aiwa da'u, aiwara nasi, we ma asina ai'uté da ãne, ma asi'upito tõ da, ti'ai wasété re wa, duré marĩ hã wa'irébé mono wa, sô damipari õ hã ãne. Ãne si wa te ĩmreme hã, manhã wa ze ãne, rowẽ na te bâ pari wasina wai da wa a, a da ãne. Ma sitõ mono ni ma siwi ti. Tu na. Ma siwi ti. Wapu di are. Dayip tabi hã, dayip sinu no ãma wapu. Tomadora do. Boa. Boa pra combate. Isso, toma, entra. Wa are ma, Fátima re ma roti 'wa. Wa, wa roti ma are. Aiwa pase ta ra bamu. Você vê, demorou perene, né? Dari sewe utatoi pa. Namokura mama roti 'wa wa. Wa Imiratis, wa roti, tiro.